Malingato to kita. Hay. Icowaay kamo hakiya? Ini saan. Hay. 看不到他们了。 Misamsam kira 摄影机 saan. Sa, tayni kami itini, malimad kami tayni itini. Hay. Makamalahok kita. Matokatok han kamo haw? Hay, itini kita malingato saan. Sa'ayaway haw, a pakongko kita to tina codadan saan. Kina codad saan ini, o maan a codadan kora no niyam saan. Makamelaw kamo. Ko niyam saan, no niyam no taneng saan haw. Ano i 'Amisay a Pangcah ko nipakongkoan ako tina codad. 夏日部落少年生活乐趣 saan. Mana kiya ko somowal ko niyam saan. Lalodan no kalimolakan no i niyaro'ay a wawa. 夏日部落少年生活乐趣 saan. Cima ko misolitay tina codadan hakiya? Ci Kotay Kawah ko misolitay tina codadan. Sakatosa saan iri, patinako kako. Ya misomaday to sowal no i 'Amisay no Pangcah, ci Komod Kilang singsi. Ako iri mikeriday a miasip tina codadan, ci Yoko Tamorak ako. Itira i kasofocan no mako i Taokak. Mafana' kamo to Taokak? Okak haw. I Kiko kako a mato'as. Sisa, caay kalecad ko sowal niyam, o tada Cikasoan kako. Caay kalecad. Icowa kita malingato saan ini a pakongko kako saan. Ini, somowal kami na saan i, caay pakatengil to ngangan no i 'Amisay no Pangcah saan i. Lingato nako a somowal haw, tina, makamelaw kamo to niya. Haw, ini malingato haw. Sakacacay a silsil haw ko asipen ako. I pipangtaan no cacodadan, ira a micodaday i tokay a malekakaay ci Canglah aci Baliyos. Taloma' i kaoronan a niyaro' no heni. Mitala ci ina aci ama i 'ayaw no panan no loma' a militemoh to nikataloma' no wawa. Sowal saan ci ama, ano maherek kita a malahok ano sawni, talalotok kita a misarakarakat iri. Hakolongaw no mako kamo a pasakodol a micobedas to ciris to lotok. Mamaan saw kamo? Sa sato ci Canglah. Ay, matenes to kako a caay ka talalotok a miholol, saan ci Canglah. Hay, mahaen kako, maolah kako a midangoy i ciris no lotok, saan ci Baliyos. Sakatosa a silsil. Maherek a malahok, malingad ko heni a talalotok. Caledes ko romi'ad no lalodan. Nika caay palatih to cidal ko wawa no Pangcah. Na'on han no heni ko rakat nga'ay misamelamelaw to likalikay a tatapalan. I padat no lalan, pahanhan ko heni itira, masabanaway a cascas. Tano olah saan kiya malekakaay a mihelong to cokap. Sowal saan: Waw! Salites saan ko nanom no lotok haw. Ana mi Cikasoan haw, caay ka somowal kami to Waw! Hobaw! sa ko niyam a sowal. Sakalites saan ko nanom no lotok haw. Maan ko sowal niyam. Sa caay kalecad haw ko niyaro' haw. Sakatolo, maherek a pahanhan. Pacolol ko heni to sapicobedas a cokap. Mabana' kamo to sapicobedas a cokap? 溯溪鞋 hananay, maan han? 溯溪鞋. O kakitaan kina loma' sa kako. Makacakay ko heni to 溯溪鞋. Anini ko mabana' to 溯溪鞋. Haw. Dongdong sato ko ciris a pasakodol a remakat. Sowal saan ci ina: Ta, sakidemelaw no mita. Hay saan, paca'ob kiya tatosaay a wawa. Masinanot ko nipalawat no heni i kodol no bakeloh. O nitalipan a lalan. Adihay kiya tarataraakaway a kilakilangan. Maraay, maraay ko rakat no heni. Pasala'eno saan a mimelaw, adidik to ko niyaro' a melawen. Tangasa i hacowa ko heni akiya? Hay, sakasepat. I senek to no rakat no heni i lotok. Araw mamelaw kira niliyotan to bakeloh a banaw. Ira ko malikiday a nanom namakakodol. Makamelaw kira tatosaay a wawa toya nanoman. Sakalamkamen a micebong kako i nanom. A midangoy kako. A tatapesi kita saan a milekal. Tireng sato kira tatosaay a wawa i kodol no bakeloh. Sacacacacay sato ko mihitepo a micebong i nanom. Tano olah saan kiya malekakaay a matatawa. Hay, tangasa itini iri. Nipimelaw namo tina wawaan. Nisolitan ni Kotay iri. O masakapahay nay ci Kotay sa kako. Isay, ira ko 溯溪鞋 aca, 溯溪鞋 a 可能. Iri, nipimelaw ako aniniay kiya a wawa sa kako. Awaay nay ko 溯溪鞋 niyam a ayaw. Hay, sakalima haw. Tangasa to itini yo, sakalima. Maherek a midangoy, pahanhan a misasa' to ngero'. Herek saan pahanhan, malingat aca a tala'ayaw a remakat to masatanoray a lalan. Caay to picebodas to ciris no lotok. I sangsangdep to ko heni a tangasa i nipatirengan ni ama a talo'an. Hay. Awaay ko tinghoy itira. Tinghoy, mabana' kamo to tinghoy? O no Taywan a sowal koniyan ho tinghoy saan itira. O lampo ko satinghoyan no heni. To'eman to ko remi'ad, melaw han, mahaen i romaanay a hekalan no nika'orip no itiniay a tamdaw. Kiya romaay hakiya a hekalan ko nika'orip no itiniay a tamdaw sa nanay hakiya ci Kotay. Cima hakiya ko nikamelawan nira. Keno. Haw, lalikol haw sakaenem to. Itira i talo'an a milabing ko heni. Herek saan a miasik to lalabo no talo'an. Mitilamal to kasoy ci ama i potal. Tangelal sato ko potapotalan a mapalikat no lamal. Misakalabi ci ina to nikeridan a sinabel i parod. Misilsil kira malekakaay to takal. To'elon sahen. Patenas sato to sakalabi. Herek sato a miinoli ci ama to kodolay a wama. Mapatelohay to haw ko tiyad. Na mipalita kako ci Komod singsian haw. O maan ko mapatelohay to hananay o? Sowal saan iri. Pimelawi to kodol saan ira, kodol pimelaw saan. Haw. Hay. Iri. O patay to no solep han niyam no Cikasoan. Iri, sakakokako sato a miseka to 'aloso'ay nisasinabelan ni ina. Marek malabi, talapotal to ko heni a misarakarakat i lilik no talo'an. Araw lekal sa ci Canglah. Melawi saw. Simalebahoyay a 'alipawnay. Sabahebahel saan kira masakolawlaway a polot i rengorengosan. Mahaen o nikabelabelat no tinghoy i tokay no karireng saan. Hay. Tangasa sato itini haw ko nipakongko ako iri. I pitengil namo to ngangan no Cikasoan aca no i 'Amisay a Pangcah haw, caay kalecad haw. Ina kongko nipimelaw ako haw, misolitay ci Kotay tina codadan saan o. Hay. Masakapahay nay ci Kotay sa kako. O no niyam haw, na'ayaw haw. Aka pisalama to nanom sa ko mato'asay niyam. Aka pisatebotebo ko babahi a mi itira misalama to nanom saan. Mamaanay hakiya. Ira ko mahaenay namo a sowal hakiya, sa kako. Awaay ko paca'obay takowan haw. Hay. Hay. Ira to. O babahi. Hay, haw. Ano ira nay ko sapalita namo takowan iri, sasasowal han ita haw. Poton han ko sowal ako, kapah to. Hay, haw. Haw, saan. Hay. Ini, ini. O fafahi ci Kotay saan. A, haw. Sa iri, i tokayay kira wawa haw. Caay ka kafana' kiya to no i niyaro'ay a kakawaw sa kako. Na'ayaw haw, ami haw. Kiya somowal kako tina, kiya pakongko kako tina kongkoan sa kako. Sakamo iri, malecaday ko niyaro' niyam, sinemnem ko niyaro' niyam iri, ira kiya 发电厂 hananay, itira i Siko 发电厂. Maolahay kami itira i hiya, misalama to nanom, pangangan han to niyam kira Sriw Tepong hananay niyam, sasalama niyam to nanom. Sisay ma, hay, itira i lotok, caay ka itira i lotok. Itiraay kami itira i Kiko. Ira to paca'ofay takowan. Hay, i tokayay ko 'orip nira saan. A, haw. Sisay iri makamelaw kako ira ko 煤油灯 saan iri. Sakalima ira ko sowal nira haw. Marek ko heni midangoy i, pahanhan saan iri. Awaay ko dingki nira taloan. Ira ko 煤油灯 saan. Matenes to kakiya. Caay pakamelaw kakiya hakiya to 煤油灯 sa, mapawanay to kako. Iri o lakelaw han niyam. O lakelaw han iri, ira ko 手电筒 niyam, no niyam saan. Iri 手电筒, sinikerid ci ama nira to 手电筒 iri, kiya awaay ko tinghoy hakiya no taloan hakiya. Ira rikor saan iri, milafin kami itira i taloan saan. Nipimelaw ako iri, mikerid ci ina nira to sasinafelan to sakalafi saan iri. Aya, kalomelaan saan, mafokilay kiya ina nira midateng hakiya, adihay kakaenen i lotok. Na'ayaw ami tala kami ira i lotok haw. Ano maherek ko mato'asay maomah iri, mipahko kami, mikilim to kacomoli, o sakalafi niyam. Aca, itira ko heni miholo iri, nano ma, awaay aca ko foting hakiya, o kalang, o kafos, adihay kakaenen, iri, kalomelaan sa aca pasofana'en no ama hakiya mitafokod, iri midateng, o manadatengan koniyan, o manadatengan koniyan, caka sa kiya ina hakiya, sa kako, sa onian kalomelaan, natala i lotok iri, salama sananay to nanom. Kawmangkaw, pasefana'en no ina to ko fafahi, han mo o kakaenen koniyan haw, caay ka o kakaenen koniyan, kaw saan ko ina, pa sa kako. Sarikoray haw, ira ko i kira kongko, marek malafi saan iri, misarakarakat ko heni i lotok. Milekal ci Cangrah, ira ko 'alipawnay sa misafahfahel saan. Melaw hakiya namo ko 'alipawnay, 萤火虫 han niyam. Iri, ira kiya misafelafelatay a polot, 黄色的 sa ko lawlaway han niyam. Melaw han iri, miala, ira ko ni'awit ni ama nira to lakelaw, 手电筒. Iraay ko 手电筒 ni ama nira, kiya awaay kiya ko lakelaw no taloan sa kako iri. Makamelaw kami to kaporos, 松鼠 saan iri. Nipikilim ako to 松鼠 hananay iri. Nikamelawan ako to kaporos iri. O romi'ad ko katahekal nira kaporos sa kako iri. Iraay hakiya ko kaporos misarakarakat to dadaya sa kako iri. Ira to saan, hay. Melaw han ako iri, mikilim ako tira, ira ko 台湾小鼯鼠 saan, onian ko 夜行性动物 sa, misarakarakat to lafi i kina kaporos saan. Hatini ko nikafana'an ako, nipimelaw to sarikoray nira iri. Matiya o 观光客 sa kako, tayni a miholol kina nisarakarakat niya. Tosa a romi'ad i loma' iri, ira to kira wawa, tira i tokay micodad saan. Melaw han ako iri, mahaen to aniniay ko wawa, micodad ira i pota' i hekal haw. O loma' iri, tosa a romi'ad i loma', ira to. A maanen aca haw ko aniniay. Ira ko solit to 'alipawnay saan. Caay ka o 'alipawnay ko 松鼠. 'Alipawnay ko 萤火虫. Kaporos han ko 松鼠. Haw. Patelac kina solit haw. Hay, falicen aca haw. Iri, maanen aca ko aniniay haw, na'ayaw a nika'orip ato aniniay a wawa saan, caay kalecad saan. Hay, caay kalecad. O rapic ko 小鼯鼠. O rapic hananay, o hiya 飞鼠 hananay saan. Caay haw. A, 小鼯鼠 han ko rapic. Sacikomod. 飞鼠 caay ka o ko hiya ko 小鼯鼠, o 小鼯鼠 hananay ko 飞鼠. Hay, haw, hay, sacikomod. A, haw. Nikamelawan caay ka o rapic, caay ka o kaporos nikamelawan nira haw. O 飞鼠 haw. Hay, sacikomod. Hay. Caay ka pan, o, 飞鼠，这是小鼯鼠啊。 Malocekay ko mako haw. O kaporos, tira sa romi'ad misarakarakat ko kaporos sa kako. Isa iri, caay ka nanam kina Pangcah to 镜头 hananay haw. Isa, sasowal han to ni Homiko kako, pima itini saan ci Homiko takowan. Hay. Haw. A maanen aca haw. Caay ka nanam kako toraan haw. Salikoray haw. Ira ko sowal niyam i, 'aloman ko i timolay, i sawaliay saan a tamdaw haw. Mafafalic kita to sowal saan iri. Maanen aca caay kalecad ko niyaro' ita. Ira ko cahiw hananay, ira ko kafong hananay. Maan han namo ko cahiw? 肚子饿 haw. O niniyam cahiw hananay caledes, 很热. O kafong hananay namo iri, o topel hananay niyam. Caay kalecad, isa iri, mikadafo ira i timol saan i, caay ka nanam, solep, hay. Masolep, hay, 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 hay. Caay kalecad ko sowal ita haw. Nipimelaw ako haw. An mamaan saan i, sasingtep han ita ko patireng to sowal no mita i, sa kako haw. Salikoray saan iri. An mamaan saan i, masasowal kita itini saan. Caledes 等于 cahiw, 等于 solep, sa kiyami ci Tako singsi. Hay, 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 hay. Ira hanay ko roma a sowal hakira. Awaay to. Hay. Hay. Pasayni to sa. Hay. Iri, salikoray iri, mangalay kako mipalita tamoan haw. 春夏秋冬 saan. Ira kiyami kiya sowal niya wawa i, kiya ngangan niya wawa ci Canglah hananay. 春天 hananay niyam haw. Mahaen ko namo, 春天? Haw, 夏天, ira kiyami ko solit to lalodan saan. Kalalodan han niyam ko 夏天. 秋天, kasaliwsiwan. Palita na saan i kiya wawa, kasaliwsiwan hakiya ko 秋天 hakiya saan. Hay kiya, siw, siw, siw sa kiyami ko fali to kasaliwsiwan. Kasi'nawan. Matiyaay ko sowal ita haw, Tako singsi. Hay. Salikoray haw. Ira ko nipatinako itini i tamoan haw. Makamelaw kako tina codadan. Na tala kiyami i lotoklotokan kiyami kira wawa misalama saan iri, miholol saan iri. Ira kiya mahiyaay a 生词 hananay, ira ko solit iso haw, nasani haw, i patahekalen han ako cira iri to 崇山峻岭, tapatapadan a lotok, 岩石, ira ko solit ni omah saan i, patahekalen nira saan i kiya solit nira. Hay. Caay ka fana' kako tina nisolitan i haw. O ciris hananay namo haw, 小溪 sa kiyami. Ano ami o Cikasoan haw, o ciris hananay o 水沟 han niyam. I Kiko kami sa, cacacay sa kami kira i lomaloma'an kami haw. Patireng sa ko mato'asay to loma' iri, ira i tapiingan ko hiya, ira i tepal, mitepal to loma' kiya ciris, mifaca' kami itira, 水沟 han niyam koraan. Maan hakiya namo iri, mala han ako, na makamelaw kako tina codadan saan iri, itira i ciris midangoy saan. Aya, hatira i ka ciris niyam, a maan midangoy hakiya sa kako. Haw, sisay caay kalecad ko sowal ita haw. Ira kiya 煤油灯 hananay, matenes to kami a caay pakamelaw to 煤油灯. Na'ayaw haw, niya 煤油灯 haw. Nikamelawan ako to 煤油灯, o Cikasoan podok han niyam. Ira i cian hanay o tingalaway hananay iri. Han hanay kiya podok haw. Pinaro han to simal, taw ira kiya kopa, aca o kidodong, ninaay no kidodong iri, tira han satahef no podok iri, fohangan to cacay, hodocen kira kidodong iri, ira ko simal. Ira kiya 煤油灯, micakayan niyam kira 煤油灯, tira i patiyamay. Mahaenay ko namo hakiya sa kako. Micakay kami 大概几毛钱 kiya sa kako. Pina kiya ko pina, pina kiya ko pina, mapawanay to kako. Maan han namo? O dawdaw. Somowal ci Zoying, dawdaw. O podok, tingalaway, pinaroay to simal a dingki. Hay. Ira ko namo haw. Hay. Ira ko sowal no mato'asay to lampo hananay. No Lipon koniyan a sowal saan, lampo. Ano o matini, o dingki hananay, aca o 手电筒. O dingki han ko i loma'ay, pahayan padingkian. Ano o 手电筒, aca o yo sabi hiya to niilohan kami to, ri' kami. O lakelaw han niyam koraan. Maan hakiya ko namo hakiya. Caay ka fana' kako. Salikoray saan iri, makamelaw kako to saka, ira ko 饥肠辘辘 hananay. Sa simsim sa ko omah ko 饥肠辘辘. Ira ko sowal ni Komod singsi, ira ko 古语 saan, ayaway a sowal kora. Sowal sa kako, o maan hakiya somowal ko matini to 饥肠辘辘 hananay hakiya. Caay kafana' kako sa ci ama ako. Iri, tengilan ako, mapatay no solep. Hatira ko sowal niyam haw. Iri, i kafana'an ako konian. Hay. Tangasa to ko kiita saan. Ira han ko papalitaan namo. Masasowasowal hanay kita itini sa kako. Ngiwngiw sanay to tiya to nano cahiw. Haenen ko namo ngiwngiw. Mapatay no solep han niyam, hay. Ano paca'of kamo ira ko kaolah sa kiyami ci omah. To codad sa mahaenay a codad. Tolo haw. Tolo saan yo. Sisa paca'ofen kako, nga'ay sicodad kamo. Ira ko kaolah saan. Tolo yo. Hay. Aya, awaay paca'of i takowan. Hay. Hay. Onian haw. Haw. Hereken ako kinian haw. Tangasa to i lalikosan. 崇山峻岭 hananay haw o tapatapadan a lotok. 岩石 hananay o 'oncong, 瀑布 hananay o cascas, 小溪 hananay i, o saowac. Tata'akay yo, 像那个, o tarawadaw. Hay. 河流 han koran. Iri 湖泊 han o fanaw. Sisa si, ira ko nipangangan no mato'asay kiyami to 池南 to fanaw hananay. Hay, ira to ko makamalaw to kamo to solit. Hay, saowac. Ira hanay haw. Awaay to. O tarawadaw han, tarawadaw han niyam. Lacaday to. Hay. Sarikoray haw. Nipimalaw ako tina kongkoan iri. Makasimsim kako to ka'orip no mako i niyaro' no mako. Ira to ko papalitaan ako i tamowan haw. A itini to mipalita, a paca'of kita, nga'ay masapinang ko sowal no mita o Pangcah, sa kako i saw. Mamaanay kako ni o mahaenay haw, hakiya ko nipisimsim no miso sa kako. Ano mamaan sa nini paca'ofen kako. Ira to nipaca'of ni 富美老师 haw. Ha, ta o fafahi amin ko paca'ofay takowan. Ira to ko hiya. Lakelaw han no Cikasoan ko 火把 haw. Hay, o 手电筒 o lakelaw han ni no mita. 照明设备 amin o lakelaw han no mato'asay amin. I loma'ay no niyan haw, sitingkiay, i kemanaay to tingki, o tingki han koni. Hatira ko sowal no mato'asay. Yo sowal ako na sani to lampo hananay o 煤油灯. Hay. Ira hanay. Hay. Kinatosa, kinatolo to ci Komod singsi paca'of takowan. Sa ira to ko codad iso saan. Haw. Caay hanay saan. Haw. Ha. Padawdawang. O maan ko padawdawang. O namo ya, hiya lakelaw hananay niyam. Hay. Ya o hiya i, anini a ya 手电筒, aca o 探照灯, o lakelaw han niyam amin koraan. Hay. Caay ko sowal niyam o to Ridaw, aca i cowaay a niyaro' haw. O sowal no mako i Cikasoan. Caay hanay piliyas kako to niyaro'. Talacowa saw kami. Itini to kami niyaro' i, sisay i mafokilay kako to sowal no romaroma. Pasifana' han to kako. Ira ko sowal san, ano papaca'of kita takowan san ili, ira ko niyaan, ato maan aca kiya, o niyaan aca, tolo san haw, tolo a pamelawan ko ni, to niyaan san. O niyaan saka cacay haw, o taneng hananay 智慧. Haw. Ira hanay saka tosa san ini ko serayang. Saka tosa ko ni, tolo yo. Tolo ko nipafeli tamowan san. Saka tolo san o niyaan. O serangawan han ko niyaan. Tolo. Haw. Hay. Kalamkam han paca'of takowan. Hay. Ira to ko sowal ni Alang, Alang Afo. Sangsang, o maan ko sangsang hakiya? Alang singsi, o maan ko sangsang hakiya? Aya. Sapakatengil kiya. Hay, sarikoray to haw. Matiya o ni ko sowal no mako na to niyaan sa kako. Itini to kita a mipalita, a paca'of. Nga masapinang to ko sowal no mita o Pangcah sa kako. Hay. Araw, lalafo. Lalafo. Mipalita i kiso takowan. Mangalay mipalita. Lalafo, 里面. 里面. Ya sowal iso, Alang singsi, sangsang, sangsangdef han saw. Sangsangdef sa 傍晚. Awaay ko sowal niyam to sangsang hananay. Sangsangdef. 傍晚 han kora. Hay, hay. 有听过吗? 有听过. Sarat. Hay, hakeno ni, o maan ko sarat hakiya, icowa tahekal kiya sarat? Itini. O, mapatelohay hananay haw, o niyaan o sowal ni Komo singsi o 饥肠辘辘 hananay. O no aya o sowal no mato'asay ko niyaan. Aniniay to kami haw, mapatay no sorep, hatira ko sowal niyam. Heni, 他们. Hay. Maherekay to sa. Palita haw, maherekay to haw. Hay. Matengil iso, Alang singsi? Hay. Hatini to ko nipaini no mako haw. Ano mamaan sa ini. Alica haw. Alica a lipay. A ci Piyaw singsi to ko tayniay a patinako to kongko no mita. Caay kalecad ko niyaro' no niyam haw. Kecay ci, hiya sa kako, ci Piyaw singsi. Adihay kiya ko kongko no Tafalong, tata'angay kiyami ko niyaro' no heni, 'alomanay ko heni, ami o Kiko caay kahacowa ko tamdaw. Sisay i, talaen ko nipakongko ni Piyaw singsi, alica a lipay to 礼拜二, hay. Tinosaan, hano, no timo, tinosaan sa, haw. Iri, herek no lahok, 2 ko toki a malingato, malecaday to ko tatokian tini mitala kita haw, malalitemoh kita. Haw. Hay.